Hauhna ka lam a, taksap ka nei kei na chi ahihhangin, nou saptuamte maw, genthei saptuam na hi uh chi. Ken maw, i saptuam ka chih a genthei kisa kei uh. Na chi ngam uh hia? A ziak chu maw, kei leh talin ka kianmit lua. Kuamah leh ka pe ngam zazen kei, kei leh talin ka kianmit. A ziak chu maw, ka pulpit ministry leh lim chi nawnlou. A khing. Mi'n nek taksa nawnlou a, mi'n hon taimang sa nuai diam chi kei. Hiai mun lim chi leh maw, mi'n a lim chin na zuan ei voi. Bang ziak a Pathian a kipan a taimang thei mawk di. Kei leng kei. Ka kianmit. Huaiziakin, genthei Laodicea saptuamte kiang nek di a lim chi leh mu zou nawnlou. Gen di maw. Nikum a ka pastor pa'n bang ahia gen. Chihte hi nawnlou. Israel zawlneite leh maw, thu hon gen tektak tak chiang maw, khenkhat ten thu mu lou chin maw, a zuau pipi uh. Pathian apan ka mu khong chin chin gen gawp suk ei. Pathian in zat dah mahmah ei voi. Tulai a a tam zaw. I chih khial leh Toupa'n ngaidam hen lan. Huai ahi diam chi kei voi. Pathian thu khong, ka mu a chi zen peuh in gen suk gawp in mi pawl hoih sang a, susia zaw ahi diam chi. Huaiziak a pumpi mah Toupa khe bul i kidenna a, a hon lam thak a, a message mu thei nawn ding leh, genthei saptuam pen, hampha saptuam i hih theihna ding a, a vak thei ding a Toupa'n, a lam thak mah poimoh hilou hia chin, Toupa min i kingen ahi. Huaiziakin hon thumpi un. Hon thumpi. Mi'n, pastor te khong, upa te khong, saptuam makai te khong, tungetna leng nei nawnlou a, mipi toh kibang hon koih leh chu maw unau di. Se mahmah chihna hi. Nek di mu leh uh, mipi ten nek di mu leh uh. Biakin a, i chi tila kisa pak sa dia hia. A nihna, genthei peuh hilou in, hehpihhuai saptuam. Hehpihhuai saptuam. Tu kal sungin, Pathian houpihna hiai la tungtawnin ka na tang a. Hiai Bible ka na sim leh, a thu mahmah hoih ka sa, ka kipak lou tel gen lou theilou ka hi, ka hon gen zual di, chi di leh saptuam a om nawnlou. Mai zen. Huai a koi munmun a koi gen thei tam a, tam pen mah, a genna di mun a gen thei leh om nawnlou. Inkuan sung kikhopna i nei a leh Laisiangthou sim di chih, sim di leh thei zou nawn mahmah lou. A bang khat pen, a gen sei zenzen lou ka hi. Niteng hatna bang chu maw omlou hileh, inkuan maitam neilou di tamtam kitam di. Huai a ni toh, a bang toh, om ziak a. Inkuan kikhopna ni teni inkuan, huai inkuan maitam nei di, niteng hatna lau a leh. Sim masak leh om tuanlou, bang a hiai a idea chih leh man tuanlou, sim suk top. Bawite, tu kal sung a maw, en diu ei kei leh tuni a maw, Toupa hoihna hiaite kidong ei voi. Mangngilh kei un aw, a khang a khang in chi di leh, nu leh pate leh ki om zou nawnlou huai zah lak a, ei mi hangsan hiai zah Toupa'n piak ziakin Toupa min ka phat ahi. Hong tang lai ve ua, i ma ban a sa luai lou maw. Hehpihhuai saptuam hi nawnlou a, a hampha saptuam hi ding. Bible tang ka kipahpih chih di leng om nawnlou. Tu i taka la sa zou di leh om nawnlou, hi khukkhuk. Tuni a khong a la sa ka nuam a, ei biakin chiat a pai leh. Kilawng khet mah bang lou dia. I chi mawk a. Sa lou lai hilou maw maw. Sa lou lai hi. Sa lou lai hi. Kei leng ka hi. A kuakua leng hi. Ya, ya. Kha om pen thuneihna i piak a. Kha in na sem thei ding a thuneihna hon nei a. A chi bangbang. Ei, sawltakte na hon sem ua. Bung 3-na bang i sim leh maw, Nasepte bung 3-na bang i sim leh na kipahhuai lou. Sawltak, Peter, Johan te na hon sem uh. Mi khat a khe bai hong dam. Huai khe bai pa maw. I chih gen te lei voi. Khe bai pa a hong dam tak a maw. A ding a. A tawm a. Tawm tawm. Diang diang a chi ve. Mi khalam a hong pian thak leh maw. Om maimai chi theilou. Gen kal ngak la. Mi hilh kal ngak la. Tawm tawm diang diang chin gen nei sa kei. Testimony gen gen pei di leh om nawnlou. Hiai ka mu chi di leh om nawnlou. Unaute, hichia tut khep kupa chu maw i gam mial di mai voi. Huaiziakin Toupa mi hangsante. Kisami. Kong uh thutak a kak tak in, sual dou dia leh dou dia, tai ngai leh leng i tai dia, sal a ngaihna leng i sal dia, huchi lailai in unaute, a damna ding leng Khrist i kong muh ngai ziakin, huai toh kikhen lou ding a, nasepna neite ziakin huai ding Toupa min kong hanthawn ahi. Unaute, pang un.